Ripengrang, skanggipa comment-ko niangchengna, mijalrangni jumang agangipani comment-ko. Skanggipa, mitela nang· jumang 22-ko 35-ni man·rika ine mingna aganenga. Namjok na·simang jumangrangko pe·e man·anina. Aro gnigipa 1000-ni man·a 22-ni direct nang· jumang natenga. Ian dike jumangrangko direct pe·e mingna ra·na man·a ong·ode namamo. Na·simangna namgni. Dike mingna last-gipao nikenga 22 ong·gen ine mingna. 22-an kal·amo. FR-o 22-an kal·a. Jumang namen success ong·a. Aro dongkuengachim comment-rang, diba kema ka·bo, anga ra·bajaha. Bang·a manden comment-rangko ka·a. Anga comment-rangko check ka·a. Bang·a manden angni jumang agangipao man·nikgiparang bang·a. Unigimin da·alba anga na·simangna jumangrangko agananggen. Jumangrangko na·simang pe·e mingna ra·na gita man·gen. Aro na·simangna anga ending ge·brio ending-rangko on·enga, unoba namen success ong·a. Na·simangna anga jumangko aganan baksa membership-oba, basakobade jumangniko aro formula-nikoba ending aro house-rangko tarie mingna on·enga. Unigimin na·simang membership-o join ka·na sikgiparangde join ka·na gita man·gen. Ending ge·briode da·ororo namen success ong·enga. Re·anggipa antio net off-miting somairangode salantin success ong·a anti gimikne membership-o. Nigiparangba komia aro membership-oba namen success ong·a. Unigimin jemangan join ka·na gita sikengachim na·simang ending ge·brio ong·jao single house, single ending-o na·simang join ka·na gita man·gen. Uno bang·a salon success ong·enga. De, da·ode anga na·simangna da·alna gutirangko on·angna aro jumangrangko aganangna, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo, gital ong·e nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. Hai da·o an·ching da·al 19 tarikna gutirangko ba jumangrangko knae ra·angskana. Pengrang, nisoengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Nigimin da·alba jumang aro gutirangko na·simangna on·anggen, unigimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo, anga na·simangna jumang aro gutirangko on·angtaina. Da·alni tarikde 19 tarik, ja 3, 2026. Mijalni first round-ara pair number kal·jok, ru·uta salni ja·mano 22. Second round-ode 50-ko kal·a. Angni jumang aro target baksa mijalde meliangaia. Bang·a manden angni jumang agangipako pe·e ra·e mingna man·a, na·simang first-o angni comment-ko ra·bagiparangoba nikna gita man·a. Aro anga na·simangna mijalo 2 ending-ko namen on·a, single aro membership-rangoba single house, single ending-oba namen success ong·a. Unigimin na·simang da·alba jumangko pe·e mingna ra·bo, anga na·simangna jumangrangko agananggen. Aro na·simang target-rangkoba nigrike mingna hit ka·e kal·bo. Anga jumangrang donggenchim ong·ode jumangrangko agangen salantin, na·simang jumangrangko pe·e mingna ra·na gita man·gen ne. Jemangan mijalo jumangrangko pe·e mingna man·a na·simang comment-o aganatbo aro da·alni jumangoba na·simang comment ka·e aganatbo. Jemangan jumangko success ong·e pe·na gita man·a, anga na·simangni comment-ko ra·bagen. Da·al 19 tariko kal·na gita anga na·simangna house aro ending-ko on·angchengna, uni ja·mano last-o jumangkode agananggen ne, last-o jumangkode agananggen. House-ara ong·jok 5 house aro 0 house ne, 5 house aro 0 house. Ending-ara 4 ending aro 9 ending. Da·ode ia 4-ko na·simang ending aro house ra·e nina gita man·gen. Maina FR-o 22 jokona, iako chandime FR house aro ending-ode donani chance donga ne. Basakobade ending-o dona, basakobade house-o dona. Unigimin 4-ko na·simangna option on·atenga, house aro ending ra·na sikgiparangde 4-ko ra·e nina gita man·gen. 2 plus 2-ara 4. Ian dake chandimna namgenchim ong·ode, chandime mingna kal·a. Uni gimin briko na·simang ending aro house ra·e nina gita man·gen ine. Na·simang kal·e nibo. Iakode na·simang kal·jagenchim ong·oba ong·aia. Maina FR-o kal·aha, kal·ode 05 kal·bo. 50-kode kal·pilna gita nangjawa. Iakode mo 05 50-de, indiba 05-ko na·simang kal·e nibo. 49, 94-de ra·bo. 54, 45. 59, 95. 04, 40, 09, 90. Ia house aro endingniko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Da·ode direct number aro hit numberko on·atna, uni ja·mano jumangrangko na·simangna agananggen. Skanggipa direct numberko anga na·simangna on·atna, direct numbero mingbri gutiko on·atna ine. 75, 12, 24, 47. Da·ode ia direct numberniko na·simang normalo kal·bo, angni jumango apsan targetrang ong·genchim ong·ode, na·simang hit ka·eba kal·bo. Aro ianiko kal·engon na·simang ulta bulta dakede kal·bo ne. Ulta bulta dake kal·bo. Maina numberkode ulta ka·e kal·na gita nangaia. Uni gimin na·simang ianiko ulta bulta dake kal·na gita nanggen. De iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna da·o direct number aro hit numberko on·atna ne. Direct numberkode on·atjok, da·ode hit number minggittam gutiko on·atna. Hit numberna minggittam gutiko on·atgen. 23, 76, 13. Minggittam guti na·simangna. Iarangoni na·simangni nikanio target ong·genchim ong·ode, na·simang bang·e hit ka·e kal·na gita man·gen ine. Iarangko na·simang ulta bulta dake hit ka·e kal·bo, hit numberna minggittam gutiko na·simangna on·atenga. Iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo, indakemingna kal·bo ne. Da·ode na·simangna jumangko anga agananggen. Jumangde number ra·na gita namama namjama, na·simang jumangrangko nigrikemingna ra·e nina gita man·gen. Da·ode saksa mande, mande saksasan ne. Indakemingna ua mandeora anga na·simangna sale mesokatenga. Ian dake atte dakgipa ro·gipa, bipongba namen ro·a ne. Patani egen iara bipongba namen ro·a ian dake. Ia atte dakgipade dal·a, bipongba namen ro·a, ia mande mo. Ia mande example na mo. Mandena batpilak dakaia. Ia namen atte dakgipa matda aro ian dake dal·e ku·chokchi ian dake chona daka mo. Indakemingna iano box dakgipara bang·a. Ian dake box dakgipa ine. Ian dake box dakgipako ia atte dakgipachi den·wilwilenga ine. Den·wilwilenga, den·chimenga box dakgipako. Mande saksasan ia jakora ian dakgipa atte dakgipa bipongba namen ro·a, iachiba ro·a. Ia jatchio chatemingna iachi atte dakgipa dal·a. Ian dakgipachi den·chimenga box dakgipako ine. Jumangde iasan ong·aigen. Uni gimin na·simang jumangrangko pe·emingna ra·taibo bata ong·na krae nika. De, jumang aro gutirangde iarangsan ong·aigen, uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.